L'écri d'Albert Roulier, que se dezé Sami Grattesillon. L'a écri po la Revue, la Revue, comment... L'ire la gazèta dé radicô. L'ire lo papé, gazèta dé radicô. Papé dé radicô, oui. Adan vo vu lière: Lo vôlè o notêre. Vo z'é prao su oyu parlâ d'on vio notêre, Tatseran, que veniè din lo tin per tsi no la demindze, prindre sé trè o cabarè é fére on tor per lé bou, yo l'amâve tan verounâ to solè, du lo saillifrou tan qu'a l'oton é mimamin in ivèr. Vo séde assebin que can l'ire dzouveno, Monsu Tatseran preniè ti lé z'an on permi de tsasse. É que lèi arevâve prao sovin de ramenâ ona lèvra po regalâ sé z'ami. Ma, on yâdzo, in passin din on adze, vaitcé que noutron tsachao recè on épena din lé jé, que ma fé ne lèi n'é restâ que yon dé bon. L'ôtro l'a bo é bin étâ crevâ, é lo notêre a du s'in fére mètre yon in vêre, po la bouna fachon. Ma po la né, lo remouâve po lo radjustâ lo lindeman, devan de dédjonnâ. To sin ne lèi gravâve pâ po se promenâ din lé z'inveron é veni per ice la demindze comin din lo passâ. Ma avoué lé z'annâye, por lo notêre Tatseran assebin que por no z'ôtre, lé douleu san arevâye é tote lé mizère dé vio, ma fé l'a du restâ a l'otô, que sin ne lèi piézé pardieu pâ tro. Ma que volyé-vo? Fo se contintâ, qui ne po, ne po. Du adan, lo vio notêre se teniè on vôlè, c'est un domestique, on vôlè po lèi édi a se veti é a fére coque pâ din lo pâlo é din lo curti can fazè biô tin, sin riscâ de rebedoulâ avô lé z'égrâ. Sin nyon mèprezî, si vôlè, qu'on lèi dezè Djan, étè lo mi drèssi qu'on ôsse z'u o velâdzo, é on n'avé pâ fôta de lèi dere dou yâdzo sin que dèvessè fére, fazè mimamin mé qu'on lèi demandâve. Assebin, lo premi dzor que lo Djan s'é trovâ tsi lo notêre, to s'é bin passâ. Ma vè la né, can lo vio l'a zu pozâ son jé de vêre su lo piati que teniè lo vôlè, stisse l'è restâ quie sin budzi on puchin momin, on arè de on militêre o garde-à-vous. Qu'è-te que vo féde ice? que fâ lo notêre. É lo Djan lèi répon: Atindo l'ôtro.